Waama diggoona beetete haxxeena'o shucheti Kafi Televizhiine adde dabbechina'ot, Kafi Televizhiinoche gooroochi qannit haaneena'on yecha giddet. Haaneena'on yaabe Mihiret Maamiya gogeddem taane. Ciirooch beddaha na gallame gooroo. Haaneena'o waan no beshemmona. Tiraafike diggittinoon xiishooch goori gooroona kechibe sheereena onshuunooch heechooch ubbiyoona biqoodoon kechemmooch Kafi guude gommoona tiraansiporte yaabo shalligichite. Yaabo andire tiraafike diggittine sheeree toommooch qoodech kuxinoon tookkii ihaatiyoon geddite. No shuunenayo Saamu'eel Qocciti qannayito beete, dabbootebon. Tashigo Faqqada Dangatte, Kafi guude tiraansiportoona gommi unye yaabe gommi tiraafike diggittine xiishe inde shuune ingire yibaarichoo taane. No guude daqqoona indoona tiraafike ubbe tiraafike ay boonciimmoona indoona tiraafike poolise yaabooch tiraafike inde shuune ingiroo beete, no yaaboocho noochi tiraafike diggittine xiishe inde shuune ingiroo beete. Gutte shuune ingire no ikkotana natooch yamoo qannaona degiyoona riportoo qannaona taatoona qoppe be yaabii nabeeto. Bi shuuno desh bedda ayna gata, uuche katame qeejjina beetete, 12 dubbeno taatoona arooch beet noochi maaqireno taatoona iwomun koonjo me'ina teknike komitoona gibra hayiloona yaabii beena yamu qoppe be tiraafike hayboo shagache mooch woyna tiraafike hayboo indoona bi shaafi woyi mooch qiccoo goddaa be tumeti noone. Shigo Inispekter Daawit Gette, Kafi guude poolise tiraafike hayiboona wushe dabbe diviizhine wulloo taane. La no guude daqqoona beeti tiraafike woy wurwure dabboon eshe beeti muuno ciinnemmona no guudooch 17 taate koce noo beetete. Ebiche 12 dubbiyoona uuche katame qeejjeena oshinani beeto. Ebich ubbi daq ubbi kococho benagatenona nooch beeti no nayoon poolise tiraafike poolise nayoona gommi diggittinoonon ikkoocha waanjiya anooche shuunoon no geetiino beete gette toommon yaaw wodde abo no guude daggooch bekke beet ikkikke sheere dambittine woyim sheere dambitte quye qawna sheere shaadde no bekke beet namo beetete. Eboshin gogoona waanjiyoonane gommi diggittinoona guude gommi diggittinoona woy guude tiraansiportoona tookka waanjiya gogoona shuunono shuunabeeto. Tashigo inde Saajin Belay Gebreyesuus Getteyo, Bixxi dubbiye poolise koore kexoocheene. Hajja yechoochi kerooto naqqaane hinxaawo tawaato andi kooroch baajaajoo beete, qixqixoo beete, akkabaabooch gaachi beeti kaamele naw, eboshine gin eboshiye maache gin hinxaane makiine naw toommooch asho kotiyaanoone. Aroocheena gin gaawa daqqoo beetone, gaawa daachoo beetone, dabbo geddoona gaawuchi koonjoome shuune beetone. No magoona no akkabaabooch no dubbiyooch ebiyoona doyeyaanoone getone. Gin hini tirfoona taarifoona ishatoona beeti moochi toociye toommoocheena dabbo geddi toommoocheena ikkikka shappoo beemo akke beetina ahun wotta gogoona tachi abeda shuuneena wodda kaalloone shuune beenna hone naxe daqqoo beete. Andichi wotta ebi aaf kotate naxe daqqoomona naxe beeteno, gin ashoo wottiyaanoone. Bi shuunoocheena andi beshoon biichi qoce gete daaggeetoye maach qocci waachi kechina tiraafikoo echemmona ambichoo qocca waanneemmona gin ebi bi xuqqeeton woyena bi daqqoye maach daaggeetoye maach bi qocci hammiti zaaboona shoogetaano meeti kaattoone beeto getan tiraafike shuune toommooch maccoo degoo gedoo gaawiye qiho immeemmo maccoone gonda shuunechinahun woyena sheero daaggeetoye maach qocci beeta sheenahun naxiyooch maccoo qiho immi gaatane bi naxoo hakkemmo, gin ebicha yeeshaqqi beeti ikkika ahe na beetete. Tashigo Andu Alem Hayle Gette, Gawaati dubbe gommi koore kechi wulloo taane. La Gawaati dubbe daggoochi ariche la Gawaati dubbe ogeto waane no guude katamooche 84 kilomeetiroo wokki beet gommoone. Ebichito moochota 18 kilomeetiroo baachi aspaaltoo no dana beeto. Gimbon beshanoo hammemmone illa eche chashirte kilomeetire gademe gommoo piste gommoone getone. Ebi geto wodde kaallo yooyo ba irito immi beeto, iritoona no saqaye beet gommoo tuno ariche la, ebi geto la miidiyoona Itophiya Televizhiino bedda arichetone. Macco irte ibbeemmo gamnoona yooyi ebkejja gene no daggooch. Haylenya irtoo deebi beete gommoone getone. Ebchi gommi daggooch be amo migaco immi beetote ittimmona. Gawe echon illa, ebechono wochimmona, amonanilla no wochemmo ikko, no irtoon aabichire, no irtoon maachi kichaanoon aabichire shimere, no irtoon gaawuch anre. Beshebone imme, anoon ye no daama beeto getone, ama getone. Ebi gommi irte daggooch be i macco biye beeto beete, yeqefe hospitaalooch waa beet beetan. Ebulle irtoo beeto tine qoodooch, ebin aabichan no beeto hakke beet anoona maxanoona getone, taarifoon, tirfoon katattaliya be, gommi duwo moona wotta echiya be, guudoona hakke moon guudoona echiya be, guudo wotta besho federaale gommoo beete, bi Jimmi distriktoona yibbaata be, illa anaani no beeto gin, ebulle daggooch gaawa wochoo beete, macco emirte gallame wochoo beete gette gaaten halla dudu aaloone, immo wochoo no immeemmo. Amon gette gaatena, macco hana bedda hana makiine xuqooche gengeroon xuqooche wottiyaanoone getone. Ando xuqqin besha beeto. Qibibilo geta, oqach dengo irti mon, oqach woradooche deebi beete kaameloo gubbo tamona. Hache hammi beeto wotta. Baatona besheti ashoone men bi qiccoon, bi bushishoon, bi yeeti, bi xiboon bedda mi'e amolli beshi beete hinnooni besha be no ato getone. Taradda dammaqi gate ho, shuune dici baajaaje maafe diiddaare hille qeejache xaane qeendiroona yeshat mooyina'o. Ikke ciinna no ommona, ikke baajaaje shufeero ikke ashoon besho bi caani gaata, sheere kaattoona naxeehe. Tunebani noochooch no Boonge katamooch keeje maaddeena'o beetete. Keeje qindiro keche maaddeena'o beetete. Men maaddeena'o maaddare xum boonoshi kemmi be gota. Dabbo gi ache. Dabbo gi ache. Dabbo gi inoche. Ikke bajaje shufero, ikke bajaje kemet gannecho, shero qeyet gommona naggadoge tana, bija ikke beeto naggadoge tana. I ooge ajipo nechito, nechi inoche qindiro kemmi beeto naggadone. Bi sherona qey beddim bajaje shufero qaxxayehe, gin hanach gutte bootin, keeje bootin, ikke qanon tijji shero, shera almach kemmi beeti qindire gaannechino qaxxayachete. Gafiye programona taato sho'e immit gurmashina'o gaawe daachon koberi beemon shiishoon de dubbiye ariyo iiqqo enterprise ona giixe koore kexo arichchite. Dubbiyo gurmashina'och goye xaa'on imooch daakka qaami degona dabbon bi gedon koore kechi wulleno doono Asaye Abet malletetone. No shuunecho Antene Fiqade biichi qihe toommooch bi qannayito beete dabbootebon. 2013che tiya kotta ebi bedda gafito noone gurmashe na'o. And uucha xuggone, and 17 bedda uucha xuggena'o. Wodde shuunal gurmashe na'o shuune malle danyona. Oogete no kachi dune. And no beeti xaa'o 2013che Shimere xuggone, guttinne xuggone hiriyoye hilloche Shimerone inaro. Ebiyo kotta nidda immiche ogette beeto beete. Are awuddinne xuggo wotta yudda kopheshi. Ano ji kotta wotta and ayda baaca gette beeto ok. Daqqi danon beeti, deechi danooch beeti no. Wochi and hiniche kotta no tiimona. Boono gi hoba beeti hinnona and wotta. Bekketi shaadde na'o ooget geechimmi na'o tunet qodooch. Ebi wotta wodde dabbona dubbiyo wodde yullo bi geddi beet qodooch. Wodde gurmashe na'o shuunooch wongi beega bare xaa'ooch oomi maykroche gijjo erette dammi aalli wodde idooch wongi beeto. No and beet ganno ta halle ganno. Shawona aaco no beet qodooch. Gurmashe na'o birro rette ano. Ido retto gijjano. Shawono imma beeto. Wotta and waa i boonoshi maamoy beshetana. Maamoy besheta and gabiyooch beddahe. Dubbiyech inde katamooch shishind beddahe. Wodde maayi yarena'on kichona katame maacho miichemooch waa gatiyo beeti duqisho, gobbo, yango, baari gabiyo, saliixo tunegaata, wotti barbare dadde beechena'o tunegaata katamo beeti daate shuunecho barbare maachena'o dane'i kaamona dane hini beddahe. Kaamelo deebi'i boonoshi dammi gaache beetina'o beeto. Ooge koonjo ma shuune beet shuunena'o daggooche no dubbiyooche bi gurmashe na'o shuune malle hallewone. Ippilipsi woy dichchi beete geta arichche beet biyo ikkowane bare ashwan beshaano tunon Bongi Gebre Tsaadiq Shaawi kice hospitaalo arichchite. Ebi biye malleetena'ona giibede meqqeqqon beqqimona hospitaaloocha dawe gaaco immi beet Dokter Abenezer Konton si malletete Bruktayit Biraani chi daakko beete. Ippilipsi woy dichchi beeto geta arichche beet biyo nerve shuune shafron miixi beetona ikkowane bare ashwan beshaano tunone Bongi Gebre Tsaadiq Shaawi kice hospitaaloocha Dokter Abenezer Kontirs biriito. Ebi biyo eeno bariyanon agetooch miliyonona haddem asheena'on xuuxi bi beemon Dokter Abenezer gettitone. Nerve shafre irto tunet doyeti ceegona dichchi beet biyona miixet asheena'oche shabe kishooch beddimina'o qaayi moomona phiriyona dawo boono danemo gaata wodo hakkimo tunon arichchitone. Ebi biye malleetena'o qewo dichchona qelle tuushiyo tunetana ikke biyecho baroche bari bekko hakkihe itone. Ikkon giisheche gooroyich qello tuushihe, baronota dihichi kishona baaton qafre malleeto bekkehe itone. Ikke kaallon baach ebi biye malleeto bekkete geto biyona yechete geto tuno qayono gettitone. Arichchanna bona 24 saate daggooch gutte kaallon ebi biye malleeto bekke gaata ippilipsi woy dichchi beet biyo tuno hakkimi qodoyich dawe xaa'ooch hamo qaawimo tunon malletetone. Dawon dabbi daamona woye bashi dawiyona wodo hakkiyon tiichichi kuxiyaani daweyo qaawimina'o beemono ikkona baach dawiyona kuxe beeto beemono arichchitone. Diqqich biyo tiigaata gonde hayboch dufo bi hakkimi qodoyich biye beet asheena'o kaamelon gengeriyo, saykilon gasho, aachi wakko, tukke xaa'o shuunona nuusho yechchimi mooyina'oche qellon quyo qaawimo tunon Dokter Abenezer shalligichchitone. Gimbi dubbiye mikire kechi neexe komito 2017 baajete natti ikkinne heece natti sektere koore kexena'ochi gawaaton bakke qayona qoppete. Bakke qayona macceniyon xephita gawaate beet barbare umiye shuunena'ona gallame qeejje shuunena'on qoppiyemo tuno gettete. Dubbiye taate dane mooshe koore kexooche dane taalon Beetelem mir gidde emine. Ihaate toommooch Gimbi dubbiye inde yaa'aniye nuunino ooget doono Indaale Wolde Giyorgisi goye gattona iiwo, doyo, kaapitaale pirojekto, gallame qeejjona gaaceemmi guudooch boyiyyon gedona sektereena'ona xuggeena'och qayon gedona ebiyaaf beeti shuuneena'on qoppo gedona dabbimooch daacho koberiyooch koonjo ima shuuneya beddiye itone. Dubbiyooch barbare kaapitaale pirojekto qaawet goorona biito ceemmooch bekke beet shappeena'o toommooch kuphphi shuuno qaawimmo tunon dubbiye mikire kechi ikonomi gatte neexe komite kicech doono Gebeyew Gebresillaase shalligichitone. Maccee toommooch ooget miixo shakki beet gooppiye biyona bare masheena'on wuushoyich ketaamite xallittinon quyo eboommono ubbin xiqqet iiwe gaacee toommooch koonjo imo qaawimmo tuno malleteete. Xuggooche tiibeet gallame qeejje gaace imi toommooch bekke beet eriteena'on wullittinon daammemmina'och imona goorona eriteena'on biishoyich shuuno qaawimmo tunon doono Indaale Wolde Giyorgis gettitone. Neexe komito ichet shuune kuxona taate koore kexona xuggooch beeti gawaatena'on xaa'och kindi shuunona maccoochi echon wocho qaawimmo tunon biriitone. Ooget Kafi Televizhiini ade dabbechinoot, Kafi Televizhiinooche gooroch qannit haanena'ot ish dabbitinon shaahete haanena'on yaababe Mihret Maamiya go geddet bareno qannayinon tookki gallame gooro.